Mes teinū asmai en swāikstas meddju. Sta ast ikāigi swāikstas garrjai, mazīngi neikaūtwei pra stan meddjan, pra stans garrins, widātun swāikstikans wis kwēi. Teinū ast spārts labban bandātun būtwei en kitsmu swētu, beggi tēnti turrimai tūlan wisawīdiskans pawīstins pēr stan. Tēt dīgi sta ast palīgu snāigu, ikāigi snēigt, tēr sta ast snāigs, kawīds ast palīgu swāikstu. Tēt dīgi ast ikāigi en undu, ikāigi plūjimai pa undu, en undu. Be wis kwēi ast etāri, wis kwēi ast etāri. Be stawīds gērds retawīngis. Retawīngis gērds. Tēntiskan, prābutiskan.